Konsellu Imprensa realiza workshop kona-ba konsultasaun kurríkulu ezame kompeténsia ba jornalista sira, molok asesu ba karteira profisionál, no hetan estatutu hanesan jornalista ida ne'ebé hetan rekoñesimentu husi Estadu. Atividade workshop ne'e realiza iha salaun Konsellu Imprensa Kintál Boot, kuarta-feira, loron 27 fulan Novembru, tinan 2024. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, informa, ezame kompeténsia ida-ne'e bazeia ba sira-nia esperiénsia ne'ebé iha, la iha kurríkulu ida klaru, maibé hakarak ka lakohi, Konsellu Imprensa tenke iha kurríkulu ida, nu'udar gia ida ba matéria ezame kompeténsia. No nia espera, ho konsultasaun ho parseiru importante sira, bele hetan rezultadu di'ak ba konteúdu ne'ebé di'ak, no vigór ba matéria ezame kompeténsia. Ida-ne'e importante tebes, tanba liuhusi ezame kompeténsia mak bele hatene loloos jornalista ida iha duni kapasidade profisionál no kapasidade intelektuál. Loron ohin ne'e nu'udar workshop konsultasaun ba kurríkulu ezame kompeténsia. Hanesan ita hatene, ezame kompeténsia nu'udar kritéria ida atu ema ida bele hetan karteira profisionál, no bele hetan estatutu ida nu'udar jornalista ida ne'ebé hetan rekoñesimentu husi Estadu. Durante ita halo ezame kompeténsia, bazeia de'it buat ne'ebé mak ita hatene. La iha kurríkulu ida klaru, ita mai de'it ho koloka klaru semana ida, semana rua. Depois, ita halo ezame, mas konforme ita hatene modelu, la iha standar ida permanente para kada turma hanesan de'it, kada turma hanesan de'it. Entaun, ami sente katak Konsellu Imprensa tenke iha kurríkulu ida, nu'udar giaun ida ba matéria ezame kompeténsia, no? Entaun, ne'e ami kontrata ema ida, i finaliza tiha ona, agora ita tama ba konsultasaun ba konteúdu ezame kompeténsia. Espera katak ho konsultasaun ida-ne'e, parseiru importante sira, bele hetan rezultadu di'ak ba konteúdu ne'ebé di'ak uitoan no vigór ba matéria ezame kompeténsia. Tanba saida mak ita sente katak ida-ne'e importante, tanba liuhusi ezame kompeténsia mak ita bele hatene loloos jornalista ida iha duni kapasidade téknika, iha duni kapasidade profisionál, iha duni kapasidade intelektuál. Tanba ita dala barak jornalista sira, no karik mós sidadaun sira kestiona kona-ba profisionalizmu jornalista sira, no kualidade jornalista sira. Ita só hatán dehan ita iha karteira profisionál, mas ita la iha sasukat ida. Entaun, liuhusi kurríkulu ida-ne'e ita bele hatene ona sira ne'ebé atu tuir formasaun ba kapasidade téknika ne'e sé, sira ne'ebé mak hasa'e tan level ba kapasidade profisionál mak sé, depois hasa'e tan ba sira ne'ebé mak iha ona kapasidade intelektuál mak sé, depois nia remata tiha, signifika nia kompleta ona termu tolu. Jornalista ne'e iha kapasidade téknika, iha kapasidade profisionál, kapasidade intelektuál. Ne'e mak ita-nia objetivu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.